ମାଣ୍ଡୁ ମିଳିଲା ଭାଇ? ଏତେ ମାନେ ଭ୍ଲଗ୍ କଲା ପରେ ବି ଯଦି କୌଣସି ଯଦି ପାଉଡର ମରା, ମୁହଁରେ ପାଉଡର ମରା ଟୁକି ଯାକ ଆସନ୍ତି, ସେମାନେ ଟିକେ ଛୁଇଁବେ ବୋଲେ ନାଇଁ କି, ଖାଲି ପୁଳେ ପୁଳେ ଖାଲି ପାଉଡର ବାହାରବ। गजब बेइज्जती है। ମତେ ତ love ହେଲା ରେ। ମତେ ତ ତୋତେ ଦେଖଲା ଦିନୁ ମୋର୍ ଦିଲ କି ରାନୀ, ତୋର୍ ଲାଗି love ହେଲା ରେ। यार, ये कितनी ऑसम है यार। ହାଏ, ହ୍ୟାଲୋ, ନମସ୍କାର, welcome to my new vlog, friends। ତ ଆପଣମାନେ କେମିତି ଅଛନ୍ତି? ଆଇ ହୋପ୍ ଆପଣମାନେ ସବୁ ବହୁତ ଭଲ ଥିବେ ଆଉ ବହୁତ ଭଲ ଥାନ୍ତୁ ଗାଇସ୍। ତ ଆଜି ଆମେ ଯିବା ଆମର ବିଶ୍ୱନାଥପୁର ଯାତ୍ରା ଦେଖି। କି ଯିବା? ଯାତ୍ରା ଦେଖି, ଝାମି ଯାତ୍ରା। ତ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାଣି ଭାଇ, 6ଟା ହେଇଗଲାଣି। ଆଉ ଯାତ୍ରା ଥିବ କି ନାଇଁ କିଏ ଜାଣେ। ସେ ବାଳ ଥିବ ଯେ ଆମେ ଖାଇବୁ ସାନ ପାମ୍ପୁଡ଼ି ଖାଇ। ତ ଗାଇସ୍, ଯିବା ଯାତ୍ରା। ମତେ ଲାଗୁଛି, ଦେଖବା, ଯିବା ଯାତ୍ରା, ସେଠି ଯାଇ ଜଣା ପଡ଼ିବ। ତ ଯାତ୍ରା ଥିଲେ ଥାଉ, ନଥିଲେ ନାଇଁ, ସିନା ଆମେ ଗୋଟେ ମାଣ୍ଡୁ ଗୋଟେ ପଟେଇକିନା ପଳାଇବୁ ଗାଇସ୍। ଡାଇରେକ୍ଟ ପୁରା ନେଇଯିବାର ଅଛି। ତ ମାଣ୍ଡୁ ଗୋଟେ ପଟେଇବାର ଅଛି, ତ ସେଇ ହିସାବରେ ଯିବା। ତ ଆମେ, ସେପଟେ ଦୁଇ ଜଣ ବାହାରୁଛନ୍ତି। ସେମାନଙ୍କର ଆକ୍ଚୁଆଲି ଫାଷ୍ଟ ତାଙ୍କର ଲାଗି ଲେଟ୍ ହେଲା। ସେମାନେ ପୁରା ସଜେଇ ସୁଜାଇ ଗଲେ, ଲିପଷ୍ଟିକ ଫିପଷ୍ଟିକ, ଆଇବ୍ରୋ ଫାଇବ୍ରୋ ଧରିଥିଲେ ତାଙ୍କ ମାଣ୍ଡୁ ମୁଣ୍ଡୁ ପାଇଁ। ତ ସେଥିପାଇଁ ବେଶୀ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା, ତ କିଛି ବୋଲି କହିବି। ଚାଲ, ଭିଡ଼ିଓ ଲେଟ୍ କରବା ନା, ଡାଇରେକ୍ଟ ଯିବା ଆମର, ସେଠି ଯାଇ ଦେଖବା କଣ କଣ ହବ, କଣ କଣ ନାଇଁ, ମୁଁ କିଛି କହିପାରିବିନି। ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଲେ ଜାଣିପାରିବେ। ସେ ଯାତ୍ରା ଦେଖି ଆଇଲା ବେଳେ ଆମେ ଭିତରକୁ ପହଞ୍ଚୁ ଭାଇ ପାରୁଛୁ। ତ ଆମେ କୋଉଠି ଲୁଚିଥିଲୁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ସମସ୍ତେ ଭିତରକୁ ମାନେ ଦେଖିକି ରିଟର୍ନ ହେଲା ବେଳେ ଆମର ହଉଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଣ୍ଟ୍ରି। ଆମେ ଏଣ୍ଟ୍ରି ମାରୁଛୁ ତା ଫାଷ୍ଟ। ଆଇଲା ରେ ପ୍ରେମ ଋତୁ, ସଜ। ଆଉ ଲଳିତ ଗୋଟେ ଅଛି ଛାପରି, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ବୁଟ ବି ଦେଖ, ବୁଟ ବି କେମିତି ଛାପରି। ସୌଭାଗ୍ୟ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଛପରା, ଏଇଟା ଗୋଟେ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ମୁଇଁ ପୁରା ଏଇଟା ଗୋଟେ ରଙ୍ଗ, ସୌଭାଗ୍ୟ। पीछे देखो, पीछे। पीछे तो देखो। ଆଉ ଆଜି ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଏବେ ଅଛି ବିଶ୍ୱନାଥପୁରର ଯାତ୍ରା ପଡ଼ିଆ ଭିତରେ। ଆଉ ଭଗବାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛି ଯେ ଯାହା ହଉ କି ନ ହଉ, ଆମର ସାଗର ଭାଇ ପାଇଁ ଗୋଟେ ମାଣ୍ଡୁ ଗୋଟେ ସେଟ୍ ହେଇଯାଉ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ମୌକା ଜୁଆର ମିଲେ ଗୁରିଆ। ଓ ମାଇ ଗଡ୍! ତ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ମାଣ୍ଡୁ ଗୋଟେ ସେଟ୍ ହେଇଯାଉ। ତାଙ୍କ ମାନେ ଗୋଟେ ଟୁକି ପଟେଇବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ତ ଯାଉ, ତ ଭଗବାନ ମା ହୀରାନୀଳା ଟିକେ ସାହା ହୁଅନ୍ତୁ, ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଟୁକି ଗୋଟେ ସେଟ୍ କରିଦିଅ। अरे बस कर, रुलाएगा क्या? ସିଙ୍ଗଲ ରହି ରହି ପୁରା ଦିନ ପଳେଇଲା ପୁରା, ବୁଝିପାରୁଥିବ। ଖାଲି ବାଥରୁମ୍, ଛାଡ଼, କଣ ବୋଲି କହିବି। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। ତ ସେଟା ଆପଣମାନେ ବୁଝିବାର ଅଛି। ବୁଝିବ ହେଲା। ବୁଝିବ। ବୁଝିବ। ଲାଇକ୍ କର, ସେୟାର କର, ଫଲୋ କର, ନହେଲେ ଆଣ୍ଠେ ପାଣିରେ ବୁଡ଼ି ମର। ये कोई तरीका है भीख मांगने का? ଆର୍ ମୋର ବି ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ଇଚ୍ଛା ଅଛି, ଯୋଉଟା ହେଲା ଆଜି ବିଶ୍ୱନାଥପୁର ଟୁକି ଗୁଟାକୁ ଧରବି ଆର୍ ନାଇଁ କି ନେଇଯିବି ଗାଇସ୍। ପୁରା ନେଇଯିବି, ଉଦୁଲିଆ ନେଇଯିବି ୟାର, ପୁରା ଭବେ କରି ନେଇଯିବି। ନେଇଯିବି ଉଦୁଲିଆ, ତତେ ମୁଇଁ ନେଇଯିବି ଉଦୁଲିଆ। यही नहीं, अभी और सुनिए। ତ ନେକ୍ସଟ ଡେ ପୁରା ଭୋଜି ଖାଇବା ଲାଗି ଆଇବ ସମସ୍ତେ। ଆର୍ ଫାଷ୍ଟ ତ ଇନଭାଇଟ୍ କରବି ସାଗର ବ୍ଲଗର, ସୌଭାଗ୍ୟଙ୍କୁ। ମୋର ପାଇଁ ଗୋଟେ କୁକୁଡ଼ା ପଟେ ଧରିକି ନାଇଁ। ପୁରା ଅଧିକ ଖାଇବି, ଜବର ଖାଇବି। ପଇସା କମ ଦେବି, ପଇସା କମ ଦେବି। ନେଇ ଚଲୋ, ଆଇବ। ଯିବା, ଯିବା, ଭଲସେ ଭୋଜି ଭୋଜି ଖାଇବା, ହେଲା। ହେଲା। ହଗେ ଉଗା ହେଲେ ମତେ କିଛି କହିବ ନାଇଁ, କାହିଁ ବୋଲେ ସେ ଗୁହ ଫିଙ୍ଗବା ଲାଗି କେହି ଲୋକ ନାହାନ୍ତି। ତ ଭାବୁଛି ଗୋଟେ ଫାଷ୍ଟ ବି ଗୋଟେ ଖୋଜିବି ଆଉ ନେଇଯିବି ଗାଇସ୍। ତ ତମର ଭାଇ ଆଜି ପୁରା ତାର ଗୋଟେ ମାଲ ଗୋଟେ ମିଳିଯିବ। ତ ସେ ଖୁସିରେ ଟିକେ ଚାଲ ନାଚବା। ଆଉ ଗାଇସ୍, ଏତେ ଖୋଜା ଖୋଜି ପରେ ଯଦି ମାଣ୍ଡୁ ଫାଣ୍ଡୁ ଯଦି କିଛି ମିଳୁନାହାନ୍ତି ବୋଲେ ନାଇଁ କି ଆଣ୍ଠେ ପାଣିରେ ବୁଡ଼ି ମରିଯିବି। ତ କଣ ବୋଲି କହିବି? मेरा दिल फिसल गया। ସମସ୍ତେ ଖାଲି ଯୋଉଟା ଦେଖିଲେ ଛାପରି ଛାପରି ଝିଅ ଗୋଟେ ପଳାଇଛେ, ମାନେ ପାଉଡର ମରା, ମୁହଁରେ ପାଉଡର ମରା ଟୁକି ଯାକ ଆସନ୍ତି। ସେମାନେ ଟିକେ ଛୁଇଁବେ ବୋଲେ ନାଇଁ କି, ଖାଲି ପୁଳେ ପୁଳେ ଖାଲି ପାଉଡର ବାହାରବ। गजब बेइज्जती है। ତ ମୁଇଁ କିଛି ବି ଇଚ୍ଛା ଲାଗୁନାହିଁ ଗାଇସ୍, କଣ ବୋଲି କହିବି, ତ ଗୋଟେ ଟୁକି ବି ଇଚ୍ଛା ଲାଗୁନାହିଁ। ତ ଚାଲ, ଆଜି ଯୋଉଟା ହେଲେ ହେଲା ଭାଇ, ପୁରା ମୋର ଜୀବନ ଗଲେ ଯାଉ ସିନା, ମାଣ୍ଡୁ ଗୋଟେ ପଟେଇବି, ଆରେ ମୋ ଲାଗି ଗୋଟେ ପଟେଇବି, ଆରେ ଆଉ ଲଳିତ ନାନା ଲାଗି ଗୋଟେ ପଟେଇବି। ତ ସେଟିଂ ଫେଟିଂ କରବା। ଚିକନି କମରିଆ ତ ଦେଖି ଦେଲା ଦିନୁ ରେ। ଯାଦୁ କରି ଘାଟି ସାନି ମାରି। ओह यार, ये कितनी awesome है यार। ସେଟିଂ ଫେଟିଂ କରବା, ପୁରା ନେଇ ଯାଅ ପୁରା। ତ ନିଆଁ ଲଗେଇ ଦବା। ଚଲୋ, ଆହୁରି ଆମେ ଗାଇସ୍, ଆମେ ଯିବା ଏବେ। ସବୁ ମାଣ୍ଡୁ ନାଇଁ, କୋଉଠି ଥିବେ ଆମେ ଜାଣିଲେ, ଗୁପଚୁପ ଦୁକାନ ଥିବେ ହେଲା। ତ ଗୁପଚୁପ ଦୁକାନ ଯିବା। ତ ଆମେ ଚଲୋ, ସେଠି ଆମର ମାଣ୍ଡୁ ମିଳିଲା ବେଳା ଅଛି। ତ ଏବେ ସବୁ ଦୁକାନ ଖୋଜିଲି। ଲାଷ୍ଟକୁ ଡାଇରେକ୍ଟ ବ୍ୟୁଟି ପାର୍ଲର ଯାଇଥିଲି, ବ୍ୟୁଟି ପାର୍ଲର ତ ଗଦା ହେଇଥିଲେ, କଣ ବୋଲି କହିବି। ବ୍ୟୁଟି ପାର୍ଲରଟା ମତେ, I don't like it. ତ ଡାଇରେକ୍ଟ ଏବେ ଯିବା ଆମେ, ଗୁପଚୁପ ବାଲି ଗୋଟେ ପଟେଇବାର ଅଛି ଗାଇସ୍, କଣ ବୋଲି ସେମିତି। ଆଉ ତାପରେ ଆର ପାଇଁ ଗୋଟେ ପଟେଇବାର ଅଛି ମାଣ୍ଡୁ। ଇଏ ବେଶୀ, ଛାଡ଼, ଡେସ୍ ଡେସ୍ ଡେସ୍। ଆଉ ଗାଇସ୍, ମୁଁ ଯୋଉ ସ୍ମାଇଲ୍ ଖୋଜୁଛି, ସେଇ ସ୍ମାଇଲ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ପାଇପାରୁନାହିଁ। ମାନେ ମାଣ୍ଡୁ ଖୋଜୁଛି କିନ୍ତୁ ପାଉନାହିଁ। ଆଉ ସେଇ ସ୍ମାଇଲ୍, ସେ ଭଳିଆ ଲୁକ୍ ମାନେ ପାଉନାହିଁ, କଣ ବୋଲି କହିବି। ଇଚ୍ଛା ହଉଛି ତ ମରିଯିବାକୁ, ନିଆଁରେ ଡେଇଁ ଦେବି, ନହେଲେ କୋଉଠି ପୋଡ଼ିକିନା ମରିଯିବି। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर बहुत बेकार। ମତେ ତ love ହେଲା ରେ, ମତେ ତ love। ତୋତେ ଦେଖଲା ଦିନୁ ମୋର୍ ଦିଲ କି ରାନୀ, ତୋର୍ ଲାଗି love ହେଲା ରେ। ओह यार, ये कितनी awesome है यार। लगा लूंगा तुमको मैं चुरा लूं। ଗାଇସ୍, ମତେ ଫାଇନାଲି ଲଭ୍ ହେଇଯାଇଛି। ତ ଖୋଜୁଛି ମାଣ୍ଡୁ ଗୋଟେ ଭାଇ, ପାଉନି, କୋଉଠି ଅଛି ମୋ ମନର ନାୟିକା। ଆଉ ଗାଇସ୍, ଆମେ ଏତେ ବୁଲାବୁଲି କଲା ପରେ ବି ଗୋଟେ ବି ମାଣ୍ଡୁ ସେଟ୍ ହେଇପାରିଲା ନାହିଁ। ତ ମୁଇଁ ଭାବି ପାରୁନା, ଆମର ବିଶ୍ୱନାଥପୁରର ମାଣ୍ଡୁ ଯାକର ସତରେ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ନା ମେକଅପ୍ ଫେକଅପ୍ ମାରୁଛନ୍ତି ନା କଣ, କିଛି ଜାଣିପାରୁନାହିଁ। ତ ଯାହା ବି ହଉ, ମେକଅପ୍ ହେଇଥିଲେ ହଉ ସିନା, ମୁଇଁ ଗୋଟେ ନହେଲେ ଗୋଟେ ମାଣ୍ଡୁ ଆଜି ଯେମିତି କି ସେଟ୍ କରବାର ଅଛି। ତ କହି ନାଇଁ ପାରେ ତତେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ମତେ, କହି ନାଇଁ ପାରେ ତତେ କେନ୍ତା। ତ ଦେଖ, ଇଏ ବେଶୀ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍, କାହିଁକି ନା ଆର ମାଣ୍ଡୁ ଆକୁ ମିଳିଯାଇଛି, ସେଟ୍ ହେଇଯାଇଛି, ଗୁରୁ ଟାଇପ୍ ଗୁରୁକୁ ମିଳିଯାଇଛି। ଖାଲି ମୁଁ ଜଣେ ଏକା ସିଙ୍ଗଲ ଅଛି ଗାଇସ୍, ତ ମୋର ପାଖରେ ବହୁତ ଜାଗା ଅଛି, ଯିଏ ଯଦି ଆସିବ, ତ ମୋର ପୁରା ଜାଗା ପୁରା ଖାଲି ଅଛି। ମୁଁ ସିଙ୍ଗଲ ରେ ବାବୁ, କି ପାଇଁ? ଏଇଟା ତ ପୁରା 5 10ଟା, କେଦି, କେଦି, କାଟି ଦିଅ, କାଟି ଦିଅ। ମୁଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛି ଆମର ବିଶ୍ୱନାଥପୁର ଯାତ୍ରା ପଡ଼ିଆରେ। ଆଉ ସେ ବାଳ ନାହିଁ ଯେ ଖାଇବି ସୋନ ପାମ୍ପଡ଼ି, ପୁରା ଯାତ୍ରା ପୁରା ଫିନିଶ ହେଇଯାଇଛି। ଟାଇମରେ ଆଇଛି ମୁଇଁ, ସେ ଯାତ୍ରା ବି କିଛି ନାହିଁ ନା, କି ସେ ସୁନୁ ପାମ୍ପଡ଼ି ବି ନାହିଁ କି ଫୁନୁ ପାମ୍ପଡ଼ି କିଛି ନାହିଁ ନା। କେବଳ ଅଛି ବାଳ, ଖାଲି ବୁଲାବୁଲି କରବା, ହାତୀ ଗୋଟିକି ନେଇଯିବା, ଖାଇଦେବା। ସରଲା। ଭାଲୁ, ଓକେ। ଭାଲୁ। ଭାଲୁ ସେଟିଂ ହେଲା। ହ୍ୟାଲୋ। ଆଉ ଗାଇସ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆର ମାଲ ସେଟିଂ ହେଲା ଗାଇସ୍। ବାବା, ମାର, ମାର, ମାର। ଢୁଲନାଟି। ଗାଇସ୍, ମୋକେ ଛାଡ଼ିକିନା ଆର ଟୁକି ସେଟିଂ ହେଇଯାଇଛି। ମୁଁ ବେଶୀ ଜେଲସ୍ ଫିଲ୍ କରୁଛି। ଏଠି ଯାବ, ଏଠି ଯାବ, ଏଠି ଯାବ। କାନ୍ଦି, କାନ୍ଦି, କାନ୍ଦି। ମାର। No, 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 no. ମରିଗଲା, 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 ହେଲା, ହେଲା, ସେ ସଦରା ମରିଯିବ, ହେଲା। कोई ना कोई चाहिए हमसे बोलने वाला, कोई ना कोई चाहिए प्यार, प्यार करने वाला। ସପନରେ ଆସି ରହିଲୁ ମୋ ଦେହରେ, ଛାତିରେ, ହୃଦୟରେ, ରହିଲୁ ତୁ ଘର କରି। ଚୋରି, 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 ଚୋରି। कौन हैं ये लोग? कहां से आते हैं ये? ଆଉ ଫାଇନାଲି ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁ ଆମର ଗାଁରେ। ତ ଘରେ ପହଞ୍ଚିଗଲୁ। ତ ଯାତ୍ରା ତ ଆମେ ଦେଖି ପାରିଲୁ ନାହିଁ, ଖାଲି ଗଲୁ, ଖାଲି ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଦେଖିଲୁ, ସାଙ୍ଗସାଥିରେ ଭେଟାଭେଟି କରଲୁ, ବୁଲାବୁଲି କରଲୁ, ମଜା ମସ୍ତି ସବୁ ଯାହା ବି ହେଲା। ତ ଡେସ୍ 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 ତ ଦେଖିଲେ ଆପଣ ଭିଡ଼ିଓରେ ବି। ତ ଭିଡ଼ିଓ କେମିତି ଲାଗଲା ଟିକେ କହିବ, ହେଲା କି? ଲାଷ୍ଟ ଫାଇନାଲି ଆମକୁ ଯୋଉଟା ଯୋଉ ଏମ୍‌ରେ ଯାଇଥିଲୁ ସେଟା ବି ମିଳିଲା ନାହିଁ। ତ ଛାଡ଼, ଦୁଃଖୀ ଜଞ୍ଜାଳ ଭାଇ, ଆମର ମୁହଁ ଦେଖିନା କିଏ ଘାସ ପକେଇବ। ତ କାନ ଏଇଟା, ତ କାନର ତ ପୁରା ରେଡ଼ି, କାନର ସେଟିଂ ହେଇଗଲା। ଛାଡ଼, ତ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗେ ତ ଲାଇକ୍ କର, ସେୟାର କର, କମେଣ୍ଟ କର, ଆରି ସବସ୍କ୍ରାଇବ ଟିକେ କରିଦେବ। ତ ମୁଁ ରହିଲି, bye bye, tata, good night, see you again.